ꓠꓽ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓣꓳꓽ ꓠꓬ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓦꓲ ꓗꓪ ꓙꓲ ꓠ ꓡꓳ꓾ ꓪꓽ ꓧꓶ ꓠꓽ ꓠ ꓡꓳ꓿ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓦꓲ ꓗꓪ ꓟꓽ ꓙꓲ ꓠꓬ ꓣꓳꓽ ꓝꓴꓲ ꓓꓽ ꓟ ꓙꓳˍ ꓥꓳ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓟꓸ ꓔ ꓟꓸ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓡꓰ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓠꓽ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓠꓬ ꓞꓳ ꓤ ꓐꓲ ꓶ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓞꓳ ꓤ ꓠꓬ ꓠꓽ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓐꓲ ꓶ ꓟꓽ ꓥ ꓐꓰ ꓟ-ꓘꓳ ꓕꓶ 2 ꓕꓱ 27 ꓝꓲ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓠꓽ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓠꓽ ꓞꓳ ꓤ ꓐꓱ ꓶ ꓬꓲꓻ ꓔ ꓟꓸ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓞꓳ ꓤ ꓠꓬ ꓠꓽ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓐꓱ ꓶ ꓬꓲꓻ ꓔ ꓟꓸ ꓟꓽ ꓥ ꓐꓰ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓡꓰ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓬ ꓠꓽ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓠꓻ ꓢꓴ ꓒꓬꓱꓽ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓠꓻ ꓫꓬꓹ ꓒꓬꓱꓽ ꓫꓬꓹ ꓖꓶ꓾ ꓔ ꓟ ꓩꓴ ꓓꓰ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓓꓻ ꓡꓰ ꓝꓲ꓾ ꓫꓵꓻ ꓫꓳꓸ ꓡꓰ ꓫꓳꓸ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓓꓻ ꓡꓰ ꓝꓲˍ ꓟ ꓡꓳꓸ ꓟꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓬꓴ-ꓓ ꓡ ꓞꓳ ꓛꓳ ꓠꓬꓲ ꓔ ꓟ ꓙꓲꓽ ꓗꓹ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓥꓳ ꓐꓯˍ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓬꓰ ꓟꓽ ꓓ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓬꓰˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓐꓯˍ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓠꓽ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓠꓬ ꓞꓳ ꓤ ꓐꓲ ꓶ ꓥꓳ꓾ ꓞꓳ ꓤ ꓠꓬ ꓠꓽ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓐꓲ ꓶ ꓟꓽ ꓥ ꓐꓯˍ ꓟ ꓬꓲ ꓢꓷꓸ ꓡꓰ ꓓꓴ ꓕꓲ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓕꓲ ꓧꓪꓸ ꓧꓪꓸ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓠꓽ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓖꓳ ꓫꓵꓽ ꓬꓰ ꓟꓽ ꓓ꓾ ꓔꓯ ꓫꓵꓽ ꓬꓰ ꓟꓽ ꓓ꓾ ꓢꓲ ꓛꓬ ꓞꓷꓹ ꓟꓽ ꓓ꓾ ꓢꓷꓸ ꓢꓷꓽ ꓦ ꓟꓽ ꓓ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓣꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓟꓬꓽ ꓠꓬꓲ ꓐꓶꓸ ꓠꓬꓲ ꓬꓸ ꓠꓬꓲ ꓚꓵˍ ꓟ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓓ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓠꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓠꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓬꓰˍ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓽ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓠꓻ ꓢꓴ ꓒꓬꓱꓽ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓠꓻ ꓫꓬꓹ ꓒꓬꓱꓽ ꓫꓬꓹ ꓖꓶˍ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓪꓰ ꓤ ꓔꓯ ꓘꓳ ꓣꓴ꓾ ꓪꓰ ꓤ ꓔꓯ ꓠꓴ ꓬꓲꓻ ꓙ ꓔ ꓙ꓾ ꓪꓰ ꓤ ꓔꓯ ꓫꓬꓹ ꓚ꓾ ꓠꓽ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓠꓬ ꓞꓳ ꓤ ꓐꓲ ꓶ ꓥ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓬꓲꓻ ꓙ ꓔ ꓙ ꓠꓬꓲ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓟꓸ ꓕꓲ ꓕꓶꓽ 12 ꓕꓱ 7 ꓝꓲ ꓗꓪ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓫꓱꓸ ꓤ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓵˍ ꓡꓳ꓾ ꓔꓲ ꓖꓶˍ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓠꓵ꓿ 8 ꓝꓲ ꓗꓪ ꓮ ꓡꓲꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓡ ꓞꓳ ꓮ ꓐꓲ ꓠꓬ ꓠꓽ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓘꓳꓸ ꓗꓪ ꓠꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓡꓰ ꓣꓳ ꓬꓲꓻ ꓙ ꓔ ꓙ ꓠꓬꓲ ꓔ ꓥ꓿ ꓔꓯ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓫꓵꓽ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓬꓲꓻ ꓙꓬ ꓟꓽ ꓙꓳ꓾ ꓠꓴ ꓬꓲꓻ ꓙꓬ ꓘꓳꓼ ꓠꓬꓲ ꓔ ꓥ꓿ ꓠꓽ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓢꓲ ꓚꓳ ꓛꓳ ꓓꓴ ꓟꓽ ꓙꓳˍ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓛꓴꓻ ꓓꓴ ꓠꓽ ꓧꓪ ꓓ ꓥ꓿ ꓠꓽ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓠꓴ ꓜꓽ ꓓꓴ ꓟꓽ ꓙꓳˍ ꓠꓬ ꓧꓼ ꓓ ꓥ꓿ ꓮ ꓡꓲꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓠꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓗꓪ ꓐꓲ ꓡ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴꓽ ꓤ ꓓꓴ꓾ ꓯ ꓐꓵꓽ ꓧꓪ ꓤ ꓓꓴ꓾ ꓟꓬꓽ ꓡ ꓐꓶꓹ ꓡ ꓓꓴ ꓐꓲ ꓶ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓬꓲꓻ ꓟꓽ ꓓ꓿ ꓮ ꓡꓲꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓠꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓗꓪ ꓐꓲ ꓟꓽ ꓗꓷ ꓡꓰꓳ꓿ ꓠꓴ ꓬꓲꓻ ꓔ ꓟ ꓠꓬ ꓚꓵ ꓚꓵ ꓣꓱꓽ ꓬꓰˍ ꓟ ꓔꓯ ꓐꓱ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓪ꓿ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓐꓯ ꓕꓽ ꓠꓬ ꓖꓳ ꓕꓲ ꓑꓹ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓑꓹ ꓤ ꓚꓵ ꓚꓵ ꓣꓱꓽ ꓬꓯꓼˍ ꓟ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓠꓽ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓒꓵꓽˍ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓡꓰ꓾ ꓠꓽ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓪꓴ-ꓢ ꓦꓲ ꓗꓪ ꓳ ꓦꓶ ꓠꓽ ꓔ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓡꓰ꓾ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓥꓯꓼ ꓟꓲ ꓬꓲꓻ ꓙꓽ ꓔ ꓙꓽ ꓠꓬꓲ ꓔ ꓟ ꓗꓪ ꓣꓱꓽ ꓬꓯꓼˍ ꓟ ꓗꓪ ꓬꓲꓻ ꓙꓽ ꓔ ꓙꓽ ꓓꓴ ꓬꓲꓼ ꓡꓯ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓠꓬ ꓠꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓡꓻˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓬ ꓠꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓠꓲꓹ ꓠꓵˍ ꓥ꓿ ꓛꓴ ꓔꓲꓸˍ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓠꓲꓹ ꓠꓵ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓦꓲ ꓗꓪ ꓙꓰˍ ꓟ ꓓꓰ ꓐꓯˍ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓡꓰ꓾ ꓠꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓣꓱꓽ ꓬꓯꓼ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓬꓲꓻ ꓙꓽ ꓔ ꓙꓽ ꓓꓴ ꓬꓲꓼ ꓡꓯ꓿